Angu mbuhanggu, tapahambur beli la rehi nahu la acara Pamaringu Eti la YKB TV. Ba ndedi tarongu ya na pulung nai Miri, mala kata hamayang. Ama ma ninggu la awang, mbuhang manya parongu ya na pulu manangmu la lodu nahu. Kapipi ari kama. Amingu. Angu mbuhanggu la tamu Miri Yehu Karitu, na pulung na parongunda la lodu nahu, weling la Kawunga Hamuilu, kawudu 3 ndalar 1 lupa ndalar 9, na temana, na pingu dangu luri parhaya nama tuturu. Na ndalar 9 diya kana papatandanda ba wana, katuda beli wa, na hili paaunggau, mata kau pani, pani Miri, patinginggu manggunya dukuna atamu. Angu mbuhanggu la tamu nai Karitu. I Wade Clark Roof bana penelitian, nangita ya na luri parhaya la kuru uma tau Amerika. Da kuru uma nama pangalanya la anada dangu da umbukuda, ruku da parhaya dangu na huri-huri nama hamu, la dalu hangganya nama harui. Nuna kuru uma nama ajar dang nama pangita ya na luri parhaya, nama manundu hanggang la anada weling bada kudupa. Angu mbuhanggu tamu nai Miri Yehu Karitu. Pakiring bana kudupa i Hamuel bada wuada nyaka parai ina amana lai unang Eli. Nduma kada kapipi ya na luri parhaya hanggang lai Ala. Parai rukuna bana kapipi ya i unang Eli, i Hamuilu na pinya dang na tanda ya na paaung nai Ala, nama patakanya nggara ya na pukun dang na pakihana. Rukuna kesaksian bana paaunya i Hamuilu, ajar na nyuta. Rukuna jaka kapipi ha da anakiada weling bada kudupa, rukuna luri da lai Miri. Maka nyuda da rongu ya na paaungu dangu na pabuku nai Miri. Angu mbuhanggu la tamu nai Karitu. Da ananda dangu da umbukunda la rehi na nahu dira pingu ruku na informasi. Dia batu nanu hangga mbudi danya nama harui, nama nde patubang nggara ya na puku nai Miri. Dira ma penting maya ka nyuta ina ama kata kapipi ha da anana ruku na luri parhaya kada namu ya dangu kada manundu lai Miri. Malangu dang manundu lai Miri nuna nama dimba kuta dangu nama jadi benteng nama kaparu nduma da ananda dangu da umbukda. Amin. Mala kata hamayang. Miri, hala manyaka parongu na pulung. Kapipi ari kama, kama palaku ya la luri ma holodu-holodu. Amin. Angu mbuhanggu, taka la yohu ana pulung nai Miri. Ambu maruambang pa like ya, subscribe, dang pabirinya la angunda. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.